हेलो। हाँ, कई हो? हाँ, बाबू जी। अरे, अबार थोड़ी वावांगा कई। कई भाई? देखी तो ले, अबार एक पाणी आ, कई गिरा, सोयाबीन मिलानी। पगा मानो में पाणी नी गयो हाल। अरे पापा, अबार तो एक पाण गिरियो है, अबार चुनाव में मजा लेवा। हाँ, वाली आवांगा। हाँ, वाली आवांगा धीरपति, हाओ, हाओ, हाओ। ये भी जे खैरा, हाँ, चुनाव चल रहा है। अबार तो फ्री चाय पी रहा था, नहीं ये कि नहीं? कौन? अभी फ्री चाय नहीं पी रहा बार। नेता लोग आते हैं। तू भी नेतागिरी करवा लग गयो? वही करवा लग गया, नहीं कौन? कदी थी? 2010 थी कह दूँ। कदी थी? 2010 थी। हाँ? करनी पड़े नेतागिरी। तो आपणे मोहल्ला में कौन खड़ियो? मोहल्ला में आपणे भी राधेश्याम दा। खड़ा वी गया भी? हो। वहाँ जी डंगती नहीं खड़ा हुई, चुनाव में खड़ा हुई गया? क्यों रे? अरे यार, करे। भाई। 18 साल को वी गया तू? हो, वी गयो ने। वी गयो 18 साल को। मैं तो वोट वोट नहीं करने दूंगा, था ने, तू देगा? वो तो मु देखो ना, राधेश्याम दा ने दूँ कि आपणे प्रधानमंत्री ने दूँ। यार, मैं तो दूँ तो एक शर्त पे दूँ। कही दे। वो तो देख, जो भी देख, वोट जीतेगा तो 5 साल तक टिकेगा। हाँ। मैं टिकूंगा, मैं 5 साल भले मारो ही नहीं। कीजे मत करती कि 5 साल भले मारे नहीं, अनलिमिटेड नेट डलवाई दे। भले। क्यों रे? हाँ, हाँ। तो? मैं तो भाई मर जा, तू कर, थारू को बोले। मैं छोरा छोरी चलागा। थार छोरा छोरी तो हाल ब्याही कोनी, छोरा छोरी चलेगा बाबा। चली लेगा, तू डलवे लीजे, मैं वोट दे दूंगा, मैं घर थी नी, दो वोट है नी। हाँ, बात चल, मैं अरे। बात कर लूंगा। मारे तो घर थी छह वोट तो नहीं वो। छह है कहीं? कई कोनी मानतो, एक एक दो दो हजार रुपया शर्त ले लिया। वोट वोट करने दांगे कोनी, नटे दन दन बड़ा वदन करते गए भी जाऊँ। ओह नो! ये भी काम बढ़िया नहीं, वो भी ले लो कोई। पैसा ले लो तू तो, ना पीछे हनीमून नहीं, साला। पया वया नहीं लेना चाहे यार, काम नहीं, नहीं। आवे यार, पया पार्षद में काम आवे यार। मैं तो अने कणा कणे दी दूंगा वोट यार, मैं तो थोड़ा की बात कर लूंगा धीरपति। क्या वैसा अगर मैं वोट जीते ही ना। कर लीजे। पण मु की रो तो कारे, थू भी तो खड़ो ही रो तो। ये मु नी वो यार। का? मारी उम्मीद खत्म ही है बे। क्यों रे? ये हुआ है। अरे, होना चाहिए यार। ये शानी है, नेतागिरी में फोकट, राते अभी गया था नहीं हो कौन बटे? 12 बजे तक खाली साइज पे अपना ने खाली एक कप लियो। हाँ, 2 घंटा वी गया। वाह। यार। अबे कई करा, चालो फिर। क्यों रे?